Jid da ra myi pho nghe', a na ta lang dam Lhaovo Tung" Ce' re wo nghe' so yu nae khid bae ma myid lang ta lam re dam ta kyo nug ra. Wo ma myid dao: au: Jeju So: Va" Pho" Gai ga ru ngai ra. Pho" Gai au: jung no ta yaug ngai ra. Pho" Gai mae sab nae zai jham gyai jo ra. Pho" Gai mae zo nam jham re jo ra. Pho" Gai au: sab zai jham mae zo nam jham re jung khyo ce ye ra. Pho" Gai au: byin cao" ge re yao nho sab zai jham sab nho ra. Pho" Gai au: byin cao" ge re yao nho zo nam jham re byid zo ra. Byin cao" ta myo au: sab zai jham re byin sab lo agum yo to cho' ko ra. Byin cao" ta myo au: zo nam jham re byin zo lo pe ma ta lo pho lo ko ra. Byin cao" ta myo au: sab zai jham re byin sab lo Jeju So: Va" Pho" Gai ga ba ta ko ra. Byin cao" ta myo au: zo nam jham re byin zo lo Jeju So: Va" Pho" Gai ga ba ta ko ra. Byin cao" ge Jeju So: Va" ga ta lo Pho" Gai aung khun mae gai pyo byaug ra. A na ha nyo re agai kad mho" zhao: Jeju So: Va" ga ta ca ru Pho" Gai ba wa. Pho" Gai nhad' mae Jeju So: Va" ga zo mae za ta thug' ke' ra. Ge Jeju So: Va" a na ca ra ma myid lang re nyang za nghi chum yu gelang:.